Atanngutittulli aamma tamakkuninnga Tassa meeraatinni ajornartarami massakkorpiaq inerikkutta qalutaaneqarsinnaasut inuuneq. Tassa meeraallungali assut uanga aamma soqutigisaqalernikuuvunga. Imanna ataatanni piniarnermi pineqanngitsunga paasigama taamanikkulli assut siunissara taartutut isigilerakku. Taamanikkummi suniarfissaqanngivikkami sulliviusinnaasunnguamillu massakkutuusorlu eqoqarsimalernermi. Taava tusaleriarakku efterskole nutaarsuaq Aasianni aallartinniaraat taamanikkut. Atallimi tamaviaartukassaallunga aamma poqiikkama. Ortorissingi saammaassigallartilluarnanngitsumi tassa. Soorunami tassa nammineq oqarfiginikuuara taassuma angusaqarfittut atuarfiunngimmat taanna efterskole imaaginnarmi atuarnermi nangitsiffiusoq. Soorlu imanna atorfigisinnaasanni pissarsiffiginngikkaluarukku immaqa una eqqarsaatigisimavaa ukiup ataatsip marlulluunniit tassani atuariarluta tumpiinnassasugut soorlu ilagut taamaasersimasut aamma. Kisianni tassa imanna isigisaqanngikkaluarluta meeraatitsinni massakkutut suna nalinginnaq suniarfissaajunnartunik. Kisianni tassa soorunami malugigama uanga ataatama imanna piniarnikkut angajuttut sungiusarusunngikkaanga. Taamanikkulli meeraaninni uanga aamma soqutigisugakku arnat suliaat. Nalinginnaallugit tamakkua tassa. Sunaaffami tassa utoqqalillugit iluaqutigalugillu aamma saperunnaagassakka tamakku meeraaninni. Pasinanngitsorujuit aqqutaasinnaasarsimapput sunaaffa. Tassa aallaqqaammut aamma atortorissaannginnatta suulluunniit iluaqutigineqarsinnaasunnguit tigusinnaasagummi atorsinnaasagullu. Tassa sakkuginiartarpoq. Assigiinngitsut soqutigisareqaakka uanga inuuinnaq taamanikkut. Aamma atuartaanerput annikitsunnguummat qallunaatullu akoqanngivilluni. Tamatuma kingorna ilinniartuaarnerma kingorna suut nalinginnaallugit. Tassa nalingin taaneqarsinnaasut inuunermi atortakkagut. Imanna aalajangersimasumik nuannaartorisaqavillunga uanga nuannaartorisaqartuunngilanga immaqami meeraaninniillu taanna nuannaartorisortariaraluarninnut angajora qulliumma uanni aammalu angajoqqaani imanna pineqarneq ajorama. Titittarlungalu immaqa ajorsartaleriarama imanna anguniakkami aalajangersimasumik inuuinnaq anguniagaqarnanga ulloq manna tikippara kisianni soqutigisakka amerlapput. Tamakku sapinngisanni ilai massakkut ingerlanniartarsimavakka ajorineqannginnami ajorineqarneq ajorpoq. Tassa taava illit arnat suliaat meeraanerniillu soqutigisarisimallugit suut sammisarpigit? Tassa soorlu taamanikkummi arnat suliarinerusaat makku samminiartarput. Uanga tassa aamma meeraagamali minguttoruna assannut attorlugu mingunnartoq qaalertarigiga uanga. Soorlu assaat mingoqartinnagit suliaasinnaasunik taaneqarsinnaapput makku avittakkat. Tassa tupigineqarlugimi meeraallugit tamakku aamma assut soqutigigakkit uanga. Tassa tamakkuninnga arnat sulisut eqqaani nigussananga. Soorlu tamakkua sulisut marserlugit tassami umerlugillu qanoq sulisartut taamatut. Aamma anaanama uuma angajullermi uanniippaneqannginnami iluffatsiinnarlunga taamatut aamma. Tassa takukarisuugamigit illup iluani tassami tamarmi. Oqaruma Nuussuarmi pingaartumik Nuussuarmiut tamarmi. Ikkullu aamma tamakku asannittariarmata inuit. Ilikkarfiikka inuit ilinniarluarsimanngitsorsuugaluaqaat soorlu eqqarsaatigisinnaavakka Nuussuarmiut taamanikkut arnartaat 1922-mi, 25 qaangernerani. Taamanikkut Nuussuarmi arnartaasut kikkuusut nalunngilaa taamanikkut inuusut. Massakkut tassami angutaasungalu imanna pikkorigineqarnialeraangama taama pikkorigineqaleraangama taama suliassani sumillu ilikkarsimanerikka. Pingaartumik qallunaanilluunniit apersorneqarlunga eqqortumik akisarpakka. Oqartarpunga tassa. Kalaallisut arnat suliassaannik Nuussuarmiut arnartaasa ilikkartippaannga. Kisianni makkua mersorfertittarisat aamma suliarisarakkit massakkut. Tassanngaanniit aperineqarama pingaartumik qallunaani. Oqaannartarpunga tassa anaanama ajagigaluata Teriisia juumoorsuup Uummannami. Taanna meeraagallaartali uikkatta mersorfertiterisassooq, mersorfimmi imisilluni suliassooq. Tassa mersorfertiterinermi tassami immaqa ilinniartissimassuaa. Imanna atorfilinnik taaneqarsinnaasuni aalajangersimasumi ilinniartinneqanngilaq. Kisianni tassa aamma nammineq soqutigisat sunaaffa taamaappoq. Tassa assersuutigiinnarlugu soqutaanngingaangaaraluarama eqqaassallugu annermik angutaalluni. Makku ujalussiannguit nissiarlugit tamakku. Sussaqannginnama tassa kappoqutinnguit tamakku qilertut kappoqutaannik taaneqartartut. Nuui keeriarlugit immuloritseriarlugit nissitatut ilerseriarlugit qisunngaammut nermullu. Anaanama taajunnaarsinnaanngikkaanga silamut taamani tassa killeqqusseriarlunga ujalussiamik tigusiguma. Ilaanni kaasarfeqanngitsunik aamma atortaratta meeraagallaratta uanga annoraara kaasarfeqanngilaq. Naamik ataanumaguinnavillunga. Saqillungalu, imertarlungalu, allamullu saqillungalu. Tarratallakkuma suliakka musaraakka nunami ingiinnarlugu tassa. Nissiiniarnersuaq, sunaaffa tassa inuunermi aallarnersaatit aamma. Tamakkuninnga massakkut kusagineqartartunut sulianni sunaaffa aallarnersaataasimassapput tamakkuninnga. Takusinnaavara tamakkuninnga sammisaqartuartutit. Ajukua avannaani taasarpaat allaatissiat. Uani siavimmi suuffami. Takusinnaavakka aammalu sapangaaqqat. Tassa tamakkua sammiuartuugit. Tassa massakkut imanna utoqqalillungalu suliffimmik aningaasarsiorfiusinnaasumik peeruteriarama. Tassami qangali tamakku sammivakka. Saperunnaarakkilli ilami allaameerannguullu. Qeqarnagaluunniimmi suli tassa oqarsinnaavunga inuit atortorisinnaasaannik tamakkuninnga. Soorlu avittakkanillu, nissiakkanillu, sapangaaqqanillu. Suliluunniimmi qeqarnaga. Tassa tamakkuninnga sulisalereerpunga tamakku. Tassalu ukiorpaalussuit ingerlaneranni saniatigut. Uanga nammineq inanneqannguarnanga. Tassa nuannarigakkit ingerlattuartarpakka. Massakkut kusagineqarlutik. Narrugineqanngivillutik suli ullumi allaat. Suliarilaarunngu una tassa tigoqqaajuarpunga tassami aamma isigissorsuugama isaqarlunga. Qularnanngilaq suli ullorpannut aamma suliarinngillassavakka. Neriniutigalugimmi ajunngilaa. Soorlu suut mersornerusarpigit, qanoittut suliarisarpigit, qanoq iliorlugit? Pingaartumik massakkut tassa suliarinerusarpakka soorlu sapangaaqqallu. Makkulu mersukkat kallerup innertortumik aamma mersorfeqarama. Aammalumi annorsiliinikkut aamma paasereersimammanga Aasianni. Soorlu atisani nutaani soorlu iluarsaassillunga, imaluunniit ilaartuissussillunga, imaluunniit nutaani. Soorlu kjole soorluuna. Sorpassuimmi tassa, sorpassuit tassa. Piumaffigineqaraangama tassa suliarisarpakka, narrugisimannginnamikkit tassa ingerlappaannga taamatut. Massakkut tamakku ingerlanneruvoq, tamatuma saniatigut soorlu. Ilaanni sapangartassaminnik aallartitseqqugaangata aallartitsissullugu. Imaluunniit sapangartassat tamaasa inivillugit inerlugit. Qangaanerusoq aamma avittarneq assut ingerlalluaraluarakku ukiuni kingullerni. Qanimut isikka ajuleriartortillugit siumut isaqarlunga ajunngikkaluaqisut. Piumaffigineqaraama suli aamma avittarsinnaagaluarpunga. Kisianni taakku qangatut ingerlakkunnaarpakka. Kalaallit qangaaniilli aamma allatut isiginiartarpaat angutit arnat suliassaanik samminninniartut imaluunniit tamakkuninnga ingerlataqartut. Tamanna malugisimasarpiuk? Meeraanera aqusiarlu oqarsinnaavunga soorluuna ilaannikkut aamma. Tassami immaqa una eqqarsaatigisarpara uanga. Taamanikkullu angutaallungalu imanna arnaaluttu, arnaalun tassami ilutigisannilluni immaqa pikkorinnerusutut takorloortaleriaramigit soorluuna. Pingaartumik arnat. Oqaatsimikkulluunniit qinngaramisaarniartartutut ikkaanni oqalualutaanerusunik pingaartumik. Kisianni imanna massakkut utoqqanngorama taamatut periaasaat imaluunniit massakkut kalaallit isiginninnerat aamma allanngorsimanerpoq ineriartorneq atorlugu. Sumi ippinnarsinnaasumik oqaaseqarneq ajorput. Tupigusunnernik pikkorinneraanernillu taasaqanngikkaangamik allamik oqaaseqarneq ajorput. Taamanikkummi soorlu immikkut kaja ittut isiginiarneqartarallaravit, illit qanoq tigusarpigit? Tassa tamakku utoqqaliartorninni aamma naapitassaasarmata ilaanni soorlu quiassuaatini aamma kalaallit soorlu isaat tappeqigami taamanikkut soorlu una oqaloreersoq apersortigataani soorlu ilaanni isorinninniakkuullutilluunniit pisarmata angut arnatut sulisoq soorlu taamaat. Tassa siullermik soorunami ajukkuusaarutigisinnaasaraluarpara imanna. Kisianni tassa ukiut ingerlaneranni imanna oqarsinnaavugut immaqa suliakanngunartutut inngitsut. Ukiuni kingullerni assorsuaq arnat peqatigiit ilaanni oqallillutik taanna tikikkaangassuk assakka pattangaalluinnarput imaluunniit pattalaartarpakka. Massakkut inuuniarneq imanna akitsortigigunilu pitigimmat. Inuup aamma taanna kinaanerpoq oqaasia ulloq taannarpiaq allakkaluarakku aprileqaama siorna arnat oqallippalullutik. Massakkut tassa angutaagaluaruni arnaagaluarunilu nammineq ingerlassinnaasaminik ingerlataqartoq inuk. Tassaavoq immaqa massakkut eqqortumik oqaatigisinnaasoq. Kiisami tassa ukiorpaaluit aaqqiffissaqartigisara inuuneq taassuma taarpallammagu. Nuannaarigakku. Atiutissagaluarpara panissaaqqissinnaagaluarpara. Kaalinnguaq, tassa malunnarpoq eqqumiitsuliortutut ilissi ilaqutariinnissinni eqqumiitsuliorneq piginnaasaqarfigigissi. Tamakkua mersornermut tunngasut aamma eqqumiitsuliornermut ilaammata taaneqarsinnaallutillu. Taakkua saniatigut aamma allanik sammisaqartarpit? Immaqa siullermik taanna eqqartunnginnerani nassuiatilaarsinnaavatsigu aamma efterskolemi ilinniartuunerit aallaqqaammut taallatsiarpat, kisianni aamma ingerlaqqissimagavit atuarnermi. Suu, tassa efterskolemi ukiut marluk 28, 30 tamaani pernaataasumi Aasianni ilinniartoreernerma kingorna taava Nuummut. Højskolemi ukiut marluk aamma tamatuma kingorna seminariami ukiut marluk. Tassa ilinniarsimavunga. Taavalu malugiartorsimavara aamma tamaani inuusuttulu imanna asimiinnaq inuujunnaarlunga avammut illualaarninni. Tassa qangarsuarli aamma uanga meeraanni nuannarisuugakku erinarsorneq tussiarnerlu. Tamatumunnga immaqa aamma peqqutaasinnaasarpoq inuup nammineq qanoq erinaqartigisusia imaluunniit erinagitsiginera erinajunnaarluni. Ukiut ingerlaneranni paasisarakku. Ukiorpaalussuit ingerlaneranni ilaanni inunnik taamaaliorusukkaluarlutik. Erinamminnik allaat ittooruteqarsinnaasartunik. Erinaginnginnami kajaakkaluarlutik ilaasinnaanani. Tassa suna tamaat uanga atorniartuugakku inuuninni immaqa atorniarsimagakku. Eqqaamasarpara aamma tassa arfineq-pingasunik ukioqarlunga Nuussuarmi anaanaga tussiaqattaartumik ilagisimagakku. Nuffasillarmata kisimiinnini ajorusaarutigilermat. Taamanikkullu aamma tassa erinarsorneq tussiarnerlu tassa oqarsinnaavunga aallartissavara. Meeqqap nammineq meeraarisama nalunnginnerua tamanna taassallugu ilaa imanna oqartoq aamma tusarsimagakku. Tassa qamani ataatattuuvoq inoqarpoq inummik ittumik. Aqagu atiukkut appippata ileqqorsortorsuuvoq makku ataatama ingiallorunigit. Erinarsuutit appippata taama ingiallorunigit. Aamma tussiutit appippata aamma taamatut ingiallorlugit. Tassa tamakku nuannareqigami piumasunik pisinnaasunik atorneqarsinnaapput atortariaqarlutillu. Kisianni tassa aamma soqutigisama massakkut ilagisarpaa taalliorlunga, taallaliorlunga soorlu. Suugun oqaluttuannguusinnaasut taallanngorlugu. Allaat ilaanni nammineq erinalerlugu, nammineq erinassaanik sanaallugu. Tamakku nunaqarfinni sumiiffigisimasama nalunngilaat nuannaarsaatigisarlugillu. Maani suli oqussiataannginnagaapput tamakku ilaama qaqutigut atullattagaagaluarput. Ulluinnarsiutit tassa aamma nuannarisarakkit soqutaanngitsuusaartutut ittut. Assersuutigalugu aamma taalliarinikuuara aquuteralaat tamakkua. Taallugu singasup erinarsuutaanik uanga peqanngeriarama taama ittumik. Singasup erinarsuutaanik taallugu. Qanga aliikkusersuilluta tamanna atoratsigu nuannaarutigineqartorujussuusoq taanna. Allaallutillu ulluinnarni pisimasut soqutaanngitsuusaaraluartut amerlasuut taalliarisarsimagaluarpat. Aamma tamakkua soorlu qutsinnerusunik taaneqarneq anersaamut tunngasut. Tussiaqattaarutit. Massakkut qujanartumik tassa ajoqiujunnaaraluarlunga kissaatiga naggataatigut tassa piviusunngulerpoq. Qangali aamma oqartarsimagama aamma ajoqiusimagaluarama. Uanga taanna sullivigissagaluarpara akissarsiaqarnanga. Qanga taama oqartarnikuusimavunga. Massakkut nalliuttorsiutit tikileraangata soorlumi Aasiammiut aamma nalunngikkaat. Poorskikkut, piinsikkut. Sungiusaallungalu ilaannilu nutaajusunik sussaaruttuusigaangata sanaallugit imaluunniit sanareersimasannik atuisillugit nuannaarutigisarpaat soorunami aamma palasiisilu qujanartut. Taamaalillunga aamma kissaatiga naggataatigut utoqqanngorlunga eqquulerpoq. Akeqanngitsumik tamakkununnga sulisunut ilaallunga. Akissarsiaqaatiginagu. Aamma taava makkuninnga atuakkiornermik. Tassa allaaserisaqartarnermik naak ullumimut tikillugu saqqummertoqarsimanngikkaluartoq suli tamakkuninnga sammisaqartarlutit. Tassa aamma qaasuartoq soqutigisama ilagaat pingaartumik meeqqat atuartarisimasama sumi siammarsimasut. Ilaami allaat massakkumi eqqartugaqatsiartarput. Tassami inersimalereerlutik. Tamanna Kaalinnguaq oqaluttuussimagatsigit taama ittunik. Kisianni immaqa kingorna oqaluttuat taanna tusarniaraluaramik tusanngitsoorsimariaramikku. Tassa oqarfigiinnartarpakka nammineq makku sanallugit. Oqaluttualiaasannguit annermik meeqqanut tupigusutsitsisinnaasut tamakku. Kingorna saqqummersitaqanngivikkama tamaat. Siornaami taaneqarsinnaavoq immaqa. Tusaleriarakku Atuagagdliutitigut atuakkanik atuakkiunngisaannarsimasunik unammisitsiniartunik. Ilanngukkaluallaarpoq. Sulaffa skrivemaskina ajortissimasoq nutaamik massakkut peqarpoq. Quppernerit qassinnguit 20 qaangeraluartut ilami 30 eqqaanileraluartut una arki illuatungaannaa allattaqattaarlugu. Atuarlugu pilerianngoraluarpakka bogstavi qaleriittarsimasoq taamaalilluni unaami naqiterisarfimmi nassiutissallugu nangeqqinngikkaanni ajortereersimasoq. Tassa piffissaq aanaralaannguanngortoq. Inortuisussanngorama unitsiinnarakku. Taannaanngitsoq, tassami arlaannik peqaraluarama tamakkuninnga oqaluttualiaasannguaq. Asuli iluarsaateriarlugu saqqummersiariataannaagaluat. Tornavillugu aatsaat ukiarmi. 1975 naalersorlu. Avannaamiukkut qinnuteqariarmata Avannaamiut aallartimmallu una aviisiliorfinnguataat. Nuannissagaluaqisoq aamma kalaallit oqaluttuannguinik pisinnaasoqaruni aamma oqaluttuallaqqissoqarmat. Ilanngutassiisinnaasoqaraluarpat akililaartassuaanngooq imannak oqariarmat. Taanna tornaatiga taanna nuannarilluartorsuuaat. Naavormi kisianni aamma takisoorsuunngilaq. Tulliliusara aamma aajunaagaluarpoq massakkut aamma naqiterisarfiup taassuma tiguaa. Immaqalu aamma peqqissaguma aamma allamik saqqummertoqassinnaagaluarpoq. Qanoq isama. Taallatsiarpat ajoqiusimallutit nunaqarfinni assigiinngitsuni. Qanoq sivisutigisumik tamanna suliaraajuk? Tassa 1934-mi ajoqinngorama 1962 ukiaanut ajoqiuvoq. Tassa imaappoq ukiut 29-t missaani ajoqitut suliffigaakka nunaqarfiit assigiinngitsut. Siullermik Upernaviup eqqaalu. Uummannap eqqaalu. Taavalu ukiuni kingullerni Aasiaat aammalu Akunnaaq. Taakku tassa ajoqitut suliffigisimavakka. Tassa aamma soqutigisama meeraallunga ilagivaat immaqa nerleratusimanermut. Tassa iganiarsuttarneq nalinginnaq. Tassa inuusuttuaraallungali assut soqutigigakku. Tamakkulu pingaartumik soorlu qallunaarnitsinnik taaneqarsinnaasut nerisassat takusaleriarakkit. Aammalu alaatsinaattarlugit arnat soorlu palasip nuliaalluunniit, niuertup nuliaalluunniit takusinnaasakka tamakkulerisut. Ilaannilu aamma paasimaleriarama qallunaatut tamakku opskriftinik taaneqartartut iganermut atortut katersorlugit sunaaffa aamma iluaqutissakka inuunerma ilaatigut. Tassa atortoqarsinnaasuni tamaani ikiuullungalu pisaleriarama GTO kantinaani ukiut sinnitsiarlunga aamma igasunut, kiffanik igasunut ilaasimavunga tamaani Aasianni. Taava tamatuma kingorna aamma lærling hjemmiugallarmat Ungbo aamma ukiut sinnerlugit aamma tassani igasuusimavunga. Taavalu aamma kingorna utoqqaat illuanni tamaani ukiut tallimangajaat aamma utoqqarnut igasuusimallunga. Akornatigullu aamma iluarsarneqarmat utoqqaat illuat napparsimmavimmi aamma igasunut. Tassanngaanniit pajutsittarmata utoqqaat. aamma ilaasuusimallunga. Tupigilluinnartarpaanga pingaartumik makku qallunaat suminngaanniit tamakku ilinniarsimanerlugit apeqqutigisarlugu, tassami aamma asimioqarfeeraannguami pinngorsarsimanera eqqaariaraangakku takussaanngilluinnartumik tamakku iganermut atortut. Kisianni tassa sunaaffa aamma soqutigigaanni misissapajaarani ajornartarsimanngikkaluarpoq. Aallakaatereerparput oqaloqatigerujoorneq. Aasianniu Karl Christensen oqaloqatigaarput, aallakaatitassiarlu Ulrik Rosingip 1976-imi aallakaatitassiaraa.